I'm a soldier. In the army of the Lord, I am soldier in the army. I am soldier in the army. I am soldier in the army. In the army, Lord, I am soldier. Army, I am soldier. I am soldier in the army of the Lord. Tagas kan duang nyamite, ya tagas kan duang, ya tagas, ya tagas kan duang te, ya. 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 Te ya tagas kan duang te, ya. I am soldier in the army, I am soldier. I am soldier in the army, I am soldier in the army of the Lord. Yame, I am soldier. Yame, I am soldier in the army of the Lord. Juang ye, juang yo ma. Pong nei kin te, ken ai kin ken juang ye, juang yo ma. Ken juang o, juang yo ma. Ken ai kin ken juang o, juang yo ma. Ni juang o, juang yo ma. Musa ngai ni juang, juang yo ma. Pong nei kin te, Abraham ngai ni juang, juang yo ma. Pong nei kin te, Juda i si pa dan, juang yo ma. Ana i kin anen juang, juang yo ma. Pong nei kin te, ana i kin anen juang, Juaŋ ye ma. Pɔcin ñam Juaŋ, pɔcin ñam ikin waakɛnda, maka ḍuaŋan, ɔci kɛɛgin ḍiɛran. Mɛn ko ɔci wooy, ma ḍier ko ṭɔl ṭɔlgɛ, ɔci kaal ṭɔlgɛ, ɔci maka wɛɛy ma wiet. Pɔcin te balje Juaŋ telan iki maŋan. Ba pɛn, ba nin, aŋka iki dal nan been na ciɛla acca. Mootgɛti, kooti, weyiti, mɛyiti, ɔci kɛɛgɛti. Iki jiene ke ten aŋ kenen. Iki mal wor ko ṭɔɔla. Jik ma Juuda, jik akkɛn yɛɛw, wala jik ma Icrayiil, jik akkɛn yɛɛw, jiña 29, aya 18 lagadden 36, ɛkɛ pakten ma, ɔci gɔktun jik gene diɛkan, ɔci wen iki kattenor. Iki ñɔɔn jiji naŋka naŋ ɛk. Amen. Pon kanan waakɛnda, iki kanan te puɔna ba iki wo pɛŋin, lakin ne ŋoyo aŋgene pwadan, pɔcin te naŋkɛ, naŋka telan. Yen te ji atan ma, saane ɛki pwoc. Amen. Aŋ iki kattenor, tiyɛb je naŋ ne ikin, ikin mootin ɛki. Noŋ non wɔɔg ikin, laka ɛki bala ji yomgɛ ikin te. Lan ɛki at ni iki siar, ɛki at parba, ikin ji nɛk te balje neen. Wor ko pakda, baad dan ŋo yaŋ ikin cɔktun Juaŋti, ɔci ikin gɔrtun. Ji ko buɔktin diɛkan ṭɔlga. Ikin siar. Jeptun wo ikin ti, je ma Icrayiil, 29 ko 18 luar 36. Iñir sakite. On Juaŋ pɔgi ma moki. Ɛkkɛn ati Ɛjɛɛkya ti, ɔci ɛkɛ nɔɔti agi: Ɔci on ciɛggɔn ywaŋdi ñin warɛt, nona ɛrki ma waak iki waka ɛkɛ waakɛnda. Ɔci tarbɛɛjan ḍɔcki ma byenga pwadin iki waak ɛkɛ waakɛnda. Ɔci ḍwoyi oonɛ bora Ahac, mena a mɛlik neeni te jyeni ɛkɛ jyenna baaw Juaŋti ne ɛkɛ baali agi mɛlik neeniyɛ ywaŋdi ñin. Ɔci acca ɛkkɛn bala nona ṭuorki ma waak ciɛggɔn ñɔmɛti. Ɔci te tinnɔ parɛ, te tinnɔ ḍiɛranyɛ, Ɛjɛɛkya mena a mɛlik neeniyɛ ḍuaŋan baan ḍɔɔllɛ ñin waakɛnda. Ɔci ɛkkɛn ati woñi waakɛnda on Juaŋo. Ɔci ɛkkɛn eccin yet ne dɔɔyɔ wyetkɛn ne yɛɛwɔ, ɔci aran ne dɔɔyɔ wyetkɛn ne yɛɛw, ɔci mɔɔ kulun ne dɔɔyɔ wyetkɛn ne yɛɛw, ɔci ñɔŋki ne dɔɔyɔ wyetkɛn ne yɛɛw, aŋka yartan ma te nɔjja bala baan konɛti, ɔci te on Juaŋ, ɔci moki te baan Yahuudiya. Ɔci mɛlik gɔkcin gaciicti kɛɛn Haruun neeni aŋka bɛya waka neeni ortanti nona ciɛggɔnti, nona ɛrki ma waak. Ɔci wontan ciɛggɔn bieŋɛti. Ɔci ɛkkɛn yet ŋaarɛ ñamu, ɔci gaciic yim yet eññɛ, ɔci gacci gena ɛrki ma waakɔti. Ɔci aran ŋaari bootci yet ŋotkɛnti, ɔci yim ɛkkɛn i gacci gena ɛrki ma waakɔti. Ɔci ɛkkɛn kulun pookɛn ŋaarɛ ne ŋoyɔ, ɔci yim eññɛ gaciic, ɔci gacci gena ɛrki ma waak wɔɔkɔti. Ɔci ñɔŋki owwɛ ma te nɔjiyɛ owwɛ ma mɛlik ñamuti ɔci maka coŋin ñomgɛnti. Ɔci ɛkkɛn byeŋkɛn tañji ɛkkɛnti. Hayya oŋ gaciic ñɔŋki ŋaarnɛ iñɔ. Ɔci yim ɛkkɛn eññɛ nona ɛrki ma waak neeni te nɔji ma Icrayiil. Gena mɛlik aŋka gɔkcin agi ma ettɔ gena ṭuuldi maccu te nɔji ma Icrayiil waakɛnda. Ɔci Ɛjɛɛkya mena mɛlik neeni ma Laawi yɔɔnnɛ ṭaŋŋɛ on Juaŋ tugɛti, ɔci ɛkkɛn menda bala tieci cɔŋkɔn ɛkɛ bieŋɛti ba jyeka ɛkkɛn myen nɔɔnnɛ Daawud ɔci Gaad mena abɔɔ ɔci Nɛɛtan mena abɔɔ moki neeni. Gena jyeka gɔŋŋɛ ciɛggɔn baaw ɛkɛti. Ɔci ma Laawi waakɛn yɔŋŋɛ ɔci waka tieci Daawud luulɛ byeŋkɛnti, ɔci gaciin daŋkun ṭwoŋka kootki ma luulɛ byeŋkɛnti. Ɔci Ɛjɛɛkya gɔkcin mati aŋka ṭuula maañ yartan ma nona ɛrki ma waak. Ɔci ne ma jɔɔcki te yɛrŋ waakyɛ, ma daŋkun coŋkɔn olji ɔci bala waali jye ciɛggɔn daŋkun, ɔci maka ma ṭwoŋki daŋkun jɔɔccin bala kuoti waka neeni waakɛndayɛ naŋɛ ma te waka tieci Daawud mena a mɛlik ma Icrayiil neeni waakɛnda. Ɔci ma Icrayiil, ɔci ma waakɛnda bala ḍwandi iñɔ, ne maka waali neeni walki, ɔci maka kuotki ṭwoŋki neeni balki kuotki ṭwoŋki. Naŋka neeni waakɛnda bala a ɔɔn ne waka ɛrki ma waak baana ɔɔn. Ɔci ne yɛrŋ waak baatiyɛ, mɛlik ɔci maka bala ikɛ ɛkɛ waakɛnda ḍwandi iñɔ ɔci marti ciɛggɔnti. Ɔci Ɛjɛɛkya mena a mɛlik neeni i ḍuaŋan tolgɛn ɛkɛ gɔkcin ma Laawi te aŋka ɛkkɛn marti ciɛggɔnti te ol Daawud ɔci Asap mena a bawa neeni. Ɔci ɛkkɛn bala waali te yom ñɔɔn, ɔci ḍwandin iñɔ ɔci marcin ciɛggɔnti. Ɔci Ɛjɛɛkya gɔkcin maka bɛɛn neeni te waakɛnda agi: Acca ɛkkɛ waakɔ wonnɛ ciɛggɔn, dala ɛkkɛ waak ooda on Juaŋ neeni ɔci gɔkta a pɔɔccin ɔci wonda ciɛggɔn. Ɔci ma waak owwɛ te yom pwadan ɔci wongɛ ciɛggɔn, ɔci ma da magga da te yom ñɔɔn ɛkkɛnyɛ eccin ṭuulan meeg. Waka owwɛ maka ciyi nona ḍorki ma ywetkɛn ṭuuljɛ maccu neeniyɛ yet a ma baan ne dɔɔyɔ ɔci mɛn byeŋkɛ, kulun 100 ɔci aran 200, ɔci ɛkkɛn waakɛnda waak ṭuuljɛ maccu ciɛggɔnti. Ɛkkɛn eccin yet 600 ɔci miya ne dɔɔyɔ kulun yartan ma aŋka amtan mako. Maka gaciin bala coŋɔ bɛ aŋka ɛkkɛn kanaŋa neeni daktanti ŋarti bɛ. Jieti ma laawi ɛkkɛn magɛ ne kanaŋa baanni ɔɔn ɔci gaaccin coŋon neeni pwadgin, jieti ma laawi bala te ci kanaŋa ne kanaŋa neeni ne pwadan. Ɔci waka otan ma bala. Ɔci waka otan ma ba tuulan ma neeni yɛ. Ma bala etti wak ne coŋon. It ɛkɛ ne coŋon. I ñɔɔdga akwal gɛn otan tuultan ma ma co a wak ŋɛɛ. Ɔci on Juaŋ ona tolan neeni yɛ. Dɔɔkcin dɔki ba mala mala morki ma te baaṭi. Ɔci Hezekia yom ñɔɔn ne tolan i ma ɛkɛ te naŋka naŋŋɛ ciɛggɔn ɛkkɛn te neeni. Acaan naŋka neen bɛɛn mɔttin a mɔttin te pɔya kona kooni ñin ɛkkɛn. An i cɔk te Juaŋ ti. Ɔɔn gɔk na pɔɔc kini ci, mena ɔci ɔti polɛ, ɔci ṭɛɛr, ɔci waka wuakanda. Ani an na tolan, yom pɔn na tolan, te wɔrtɛɛni. Ɔɔn jin dɔŋi, ɔɔn jin ani, yɔŋ tolan i pɔɔd, i pɔɔd, i pɔɔd. Na ɔɔn gɔk na i pɔɔd, mena ba i baaw. Kan te ñaal polo ji, walla iñi ṭɛɛr ji. Waka wuakanda ɛkkɛn buani acaan wey iyak wey ɛkkɛn. Amen. Te waka neeni ɔɔn yi naŋki naŋka wuakanda nin tolo toli. Bɛɛt wonɛ te gɔk te jwal gel bɛɛn a Juaŋ a tolan. Dali aŋka jɔɔcci ñam. Ɔci aboocki aboocki. Moodgi a ɔci koowya, weyya, ɔci meyya, ɔci keegin. Wey ɔɔn dali ɔɔn makdin wuakanda. Yom ñɔɔn, kuomga ɔɔn, yomga te wuak ɔɔn, te ñinga ɔɔn, te tuk ɔɔn, te kiek ɔɔn, te ow ɔɔn. Kan ow kan ŋambɛ yomga leektin dala aga jit. Amen, amen. Waka neen ɔɔn daltin i jiɛti ma ba tieŋnin ɔɔn ji worga jiti. Jɔɔcci ñam ɔɔn bootin ŋoy, tieŋ te ya ci Juaŋ ɔɔn. Amen. Hezekia ɛkɛ a melik te waka waannati. Wey ɛkkɛn mena barta maga Ahaz a dwaŋa. Ne Ahaz baawɛ, tuunɛ mana Hezekia nɔnan muŋŋɛ. Wa wey ɛkkɛn a mena yom yaayɛn Juaŋ te. Yom yaay Juaŋ te, te wuak ɛkɛ. Mel waanna waka wuakanda. Bala jiji ora on Juaŋ. Ona naŋ colman. Cɔn ne colman. Ba guaŋ Juaŋ. Te wac te weegɛn. Ɔci cɔn nɛkɛ. Ahaz te yuon ga waannati wakan wuakanda wak on bor. Waka yuoŋ jiti ma aŋka nini ora on Juaŋ. Ne Ahaz yom baaw Juaŋ te, ɛkɛ wakan on bora. Ɔci iñɛ nona bala dɔjki ma. Dala nini na nini ora on Juaŋ ba. Aŋka ne kacɛ ɛkɛ bɛɛni cɔn ne kaakiti. Ɛkɛ ne poŋ ne gɔkci nagati. Te gena yiti bolja neen bala oŋo. Ikin ma Israel. Ikin loonin. Acaan te naŋka naŋŋi mena yom baaw Juaŋ te. Ya buaka wakan wuakanda otin dɔɔtin iñi ora. Aŋka ikin jienɛ ɛkɛ gɔkcin mati maka jie Juaŋ ba, ikin maka yɔdi neen. Aŋka wennin ikin dɔɔtin. Ona cɔnnin ikin neeni. Waka ikin jɔnnin, ikin jɔnnin tetaab. Ikin jɔnnin tetaab. Te waka gɛk bala waka ikin. Buon kin jiti aŋka kaanna ikin noŋ tima. Yiti te wɔrtɛɛn Juaŋ, yiti te ani Juaŋ. Jieka oldɛk ma gɛk yomgɛnti. Naŋka untin ɛkɛ ikin. Ikin noŋ ikin noŋŋin ne ŋoyo aŋka gena pwadan. Aŋka Ahaz mena yom bala Juaŋ te neeni yɛ. Ne ɛkɛ beeti dɔɔk aŋka kaattin on Juaŋ yɛ. Ahaz yom ɛkɛ jien Juaŋ. Ɔci gɔkcin mati wuakanda ka etti wuak aŋka ŋartin. Te nɔja bala naaŋin ikin ma Israel Juaŋ ñamit. Aŋka de Juaŋ tolon ikin bɔɔk. Gen waka waati, waka ceneente. Juaŋ tolon bɔɔci ma te waka ŋartan ma ba. Juaŋ tolon bɔɔci ma ne yomgin pɔɔktin ɛkiti. Ne ikin noŋtin ba jieka ɛkɛ buakɔn. Aŋka bolja ikin beenin accɛ wɛnne. Ikin ɛkɛ eeŋnin gen gel ba. Ikin ɛkɛ eeŋnin wuak ikin, yomga ikin. Ba bolja ikin ati tin kaattin ora. Dala ikin yomgi pɔɔk. Ɔci dala ikin jitti nagati nono neeni naŋin ikin na tiyib ji. Ikin ci njieyin. Amen, lan ɛkɛ bala ikin jit ki jit. Ɛkɛ bala ikin jit ki jit. Aŋka jiɛt wɔrɔnda untin ikin Juaŋ. Na aat maka wuakanda barinɛ. Ma noŋjin ba jieka wuaŋ ɛkɛ. Ɔci kan naŋ ɛkɛ wuakanda, ati yomjin a yomjin. Ikin pwoni Juaŋ a tolan. Ikin jiɛt Juaŋ a tolan. Lan wɛna ɛkkɛn miyeti. Doŋ Juaŋ a tolan ɛkɛ tol. I gen geel gena ma buak noŋi, waka yen duwota kaaccin jiji ba. I gen geel gena ma buak noŋi, waka yen duwota kaaccin jiji ba. Kaani cɔda oni on kiliis mini jiek beya. Gena tolon ne yaayɛn on Juaŋ, ne ma ok te cɔdkɛ, pi ma gɛk ma kaata akca di yakam ba. Kan te ikin jit ki jiti, walla maka pɔɔknte bala. Lakin diŋ Juaŋ daŋ bala ji. Lan ne kan ikin dɔɔtin, ikin poŋtin te waka ne maaya. Ne ɛkɛ dɔɔk ati baan Urcalim, ne ɛkɛ tieŋnɛ te lɛk te kaañ. Ne maay ne oŋ buak jootte. Maka yen bor bala ji. Ne maay gɔkcin naka yen te Juaŋ mal te nona Juaŋ ma Israel. Ako ɔɔn kan ne naŋ. Aŋka ikin daŋkin maka yɔtki neen. Te Juaŋ muŋŋin ikin yomgiti. Ɛkɛ nok tu di.